আমাক কইচু কুটনি বুড়ি, বউটা কইচু সোনার চান। কুটনি বুড়ি আরি গুড়ি, তোর চোখ কেন লাল, তোর বংশধরা বলে ক্ষেত্রপাল। বল, বল, বল। আচ্ছা, কলিযুগে কোলাপান, বাপকে কচি হুক্কা আন, মাকে কচি কুটনি বুড়ি, বউকে কই সোনার চান। আচ্ছা, তেঁতুল পাতা ঝিরি ঝিরি, নিমের পাতা তিতা, তুমি হবে আমার জুতার ফিতা। अच्छा, चाय में चीनी ना हो तो पीने क्या मजा, बिस्तर में बीवी ना हो तो सोने क्या मजा। আচ্ছা, পান খানু, ধান খানু, ছাগল বকরি নিনু, আর তোর সঙ্গে বেড়ানু, ধরু দা ধারানু। কলা গাছ একনা করে আছে, টুস করে বদি পাতেছে, ধুলা উড়াছে, একনা করে আছে। আর ছাগল লে একনা করে আছে, তিন খাটা ভাত খাচ্ছে। সতী শুক্রু খেলে তাস, চিকা পাকায় চোখ, সমু নেবু কচে চিনিস না মুখ। আবিদ খানন গজু কজে গাবা, ফাগুর ঘর চোর ঢুকিয়ে মাঘু কচে আগা। আর দুসরা। একটা মতলব শোনা দে। আচ্ছা, মতিন দামে মতলব। করলে সুরেনের বউ বাড়ি, তিন কাঠা সূর্যমোহন কইয়ে বাড়ি, বাংরু কহছে হাড়ি। মুই কহছু নারী, তুই কহছু বাড়ি। বাংরু কহছে তারাদার, তিন কাঠা মাটির হান।